Nga ahkkweye pa inge, met liki nga tuh fah oruh ahkkweye srihsrihk luhk ke mwe lutlut lasr nuh we kuh. Nga luhngse oraclah puhsren kaksak luhk nuh sin God ke akwuck lal, pa na ngan kuh in kihte ke pacl se inge in tahfwelah ke kahs luhn God. Ac nga luhngse paing pastor, tikin, pastor, tikinis, pastor, ac kowos nuh kwewa suc ma oasr in lohng ke pacl se inge, suc sulaclah in tuhkuh wi lohng ke kahs wolacna lal. Sifac lasr nuh we kuh nga sifacna kalweni suc fahk muh, ma koluk luhn mwet omelah. Ma koluk luhn mwet omelah. Oasr in Genesis 3, fuhs 6 nuh ke 17, ac pac fuhs 20 nuh ke 24 ah. Mwe rit se inge tahfwelah ma na kunohkohn suc tari ah ke Saturday an, sramsram ke ma Leum God El orwaclah fin facluh, suc pa kahlwem ke luhmahlah mwet, pa kacl Adam ac Eve. Leum God El sapkihn elos in liyacacng imac Eden uh. El sapkihn nuh selos tuh elos in sikuhtuhk in kang fokihn sahk nuh kwewa ke imac Eden uh. Tuhsruhktuh elos in liye kang fokihn sahk soko ma oan infulwen in imac uh, ke srihpen elos fin kang oasr ma sikyak nuh selos, nuh selos kuh mwet elos. Elos tiac oruh na elos suc ahkos ac kanglah fokihn sahk soko ma Leum God El sapkihn nuh selos inge, El sang mwe sruhf nuh selos. El fahk nuh sel Adam muh, ke srihpen suc ahkos lom pacna, kom etuh fah kang mongo ma oan infohk uh, kutkut ma oan infohk uh in moul lom. El fahk nuh sel muh, ac fihlin tuhlihk nuhtuhwos etuh fah tikahkah kuh amen inmahsrlolos in moul lalos. El fahk nuh sel Eve lah, nga tuh fah ahkkweokye kom ke pihtuctuc lom nuh kwewa, kuh pacl se ma kom isuslac. Ke nga lohng mwe rit se inge, elos puhtatlac nuh ke suc ahkos. Lwelah kuht in eis mwe lutlut uh in ahkkweye kuht nuh kwewa, tuh kuht in tiac oruh na elos inge, kuht in moulkihn ahkos nuh kwewa, ac kuht in esamlah wacngihn ma koflah yurin Leum God, ke lin ma nuh kwewa. In tahfwelah mwe lutlut luhk uh, nga siyuck kuht in ahluhkwelah ke on sun tacn sahk soko ma fahk muh, moul luhk fin facl se inge.